Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pu renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Sembuh. Berdasarkan Yohanes pasal 5 ayat 1 sampai ayat 18. Ayat renungan ada di ayat 14. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, dengan segenap hati, kotong semua datang kepada Tuhan, memohon supaya Tuhan sendiri yang mau menolong kotong, yang mau berfirman untuk kotong. Mari Tuhan berfirman untuk kotong semua. Kotong siap untuk mendengarkannya. Amin. Yohanes pasal 5 ayat 14. Inga, engkau su sembuh. Jang ko berbuat dosa lai, supaya son terjadi yang lebih rotsoe lai padamu. Sodara-sodara, dalam ini hidup ni, pasti kotong semua pernah sakit. Kalo sakit biasa-biasa sa, son apa-apa. Tapi kalo sakit berat dan lama mo mati, kadang orang gelisah dan putus asa. Andia ko kalo ada orang yang menderita sakit bertahun-tahun dan pada akhirnya sembuh, waduh, pasti dia senang mo mati. Dan pasti ju Tuhan kusu-kusu de pung hati bilang, sakarang na hidup bae-bae su, jang sama ke dolu-dolu lai. Nah, sodara-sodara, dalam kotong pembacaan hari ini ada kas tau tentang orang lumpu yang walaupun su lama son bisa bikin apa-apa, tapi dia pung hati terlalu berharap untuk sembuh. Dia son putus asa. Dia mau jadi orang pertama untuk katumu deng Tuhan waktu malekat kas goncang itu air di kolam. Dia mau jadi orang yang pertama. Tapi namanya orang lumpu. Karmana o? Pasti selalu terlambat. Dan memang son bisa. Semangatnya ada. Dan dia berusaha. Tapi dia kecewa. Dalam keadaan seperti itu, ada semangat, tapi son ada kemampuan, Tuhan Yesus hadir. Tuhan Yesus kas sembuh sang dia dan memberikan kehidupan yang baru. Tuhan Yesus bilang sang dia, "Inga, lu su sembuh, jang ko berbuat dosa lai, supaya son terjadi yang lebih rotsoe lai sang lu." Tuhan Yesus kas sembuh dia, bahkan kotong semua. Kesembuhan yang Tuhan buat tu seantero hidup. Bukan hanya jasmani sa, tapi rohani ju. Kalo saat ini kotong sehat, itu karna Tuhan Yesus. Karna itu, kotong harus bersyukur. Karna Tuhan talalu bae untuk kotong, sehingga kotong sehat. Tapi Tuhan ju su kas sembuh kotong dari kotong pung dosa. Tuhan sudah menyelamatkan sang kotong. Jadi kotong ju harus jadi orang yang pertama untuk mau katumu Tuhan Yesus. Jang ko lonceng gareja su babunyi, kotong jadi orang yang kakorek tarus. Kotong harus bisa bersyukur kepada Tuhan. Dan karna itu, kotong ju jang palale datang gareja. Harus sama seperti si lumpu, mau menjadi orang pertama untuk bertemu dengan Tuhan Yesus. Pasti Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga, Tuhan sudah berfirman untuk kotong semua. Berkatilah kotong, Tuhan, dalam nama-Mu yang kudus, kotong semua datang pada Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.